Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou bann Manm Onorab. Bonn apre midi tou bann telespektater dan lakour. Mr Speaker, premyerman permet mwan dir ki ti en plezir pour mwan ekout en diskour pour la premyer fwa petet pandan detrwa deseni, kot en dirizan Parti Lepep an fas avek en Lopozisyon ki for, ki fer en diskour sitan dan kalm, kot personn pa ganny maltrete, kot personn pa ganny blanmen. Annefe kot zot aksepte pour dir pei i annan bokou bann problenm, e dan sa Lasanble nou'n koz lo plizyer sa bann problenm. Me pli enportan, kot Prezidan Faure in aksepte, in rekonnet bann solisyon ki sa kote latab i propoze. Si nou'n ariv sa staz ozordi, mon krwar i annan en lafors divin ki pe travay. Me osi mon ti a kontan pour mwan dir ki in ariv akoz in annan sipor bokou dimoun. Nou pep in rekonnet pour dir sanzman in ler pour arive. En kantite dimoun, mwan mon en pe nouvo dan politik Mr Speaker, me lo sa kote latab sertennman dan Lopozisyon i annan ki'n la bokou plis letan ki mwan. E mwan mon ti a kontan ozordi profite pour salye zot. Mon ti a kontan osi salye tou sa bann dimoun ki'n fer nou konfyans, ki pandan sa dernyen 12 mwan sertennman ki mwan mon'n partisip dan sa parkour politik, ozordi nou vwar non selman State House pe ekout sa ki LDS i dir. Ozordi nou vwar Lasanble lot kote latab pe ekout sa ki LDS pe dir e Lopozisyon pe dir. E pour mwan sa en keksoz pozitiv e nou devret ankouraze. Mr Speaker, mon ti a kontan koz lo en size ki Prezidan Faure ti koz lo la, sete lapovrete e redistribisyon larises. I ti dir pour dir Gouvernman i konsernen avek sa de size. I ti menm propoz serten mezir, detrwa in fini ganny pase, tel ki logmantasyon pansyon. Mr Speaker, ou a rapel pa tro lontan pase, an 2015, dan sa Lasanble, dan Leta Lanasyon, nou ti ganny dir logmantasyon saler set en desizyon par bann politisyen popilis ki napa responsabilite. Ti annan en Vis-Prezidan osi ki ti dir sa letan, si zanmen nou fer monte pansyon, petet nou a kapab pey en mwan, me 11 mwan ki pou arive? Sa i listwar. Nou dan 2016 ozordi. Pansyon in monte. En lot mezir ki i ti anonse se rediksyon taks lo dimoun ziska 10,500 roupi par mwan. En keksoz pozitiv. Me mon'n ekout li e son lapant koze, en lot keksoz ankor ki in dir sete byento zot pou annan lezot mezir, par egzanp progressive income tax ki pou anmenn devan sa Lasanble. E se la kot mon ti a kontan petet partaz en pti pe mon lide lo ki pe arive, parski son topik sete lapovrete e redistribisyon larises. Lo en kote ou pe redwir taks lo saler dimoun, ou fouy en trou dan ou Bidze. E de lot kote ou dir be ou bezwen rekiper sa larzan. E pour rekiper sa larzan, progressive income tax. Ki savedir pli ou progrese, ou ganny takse lo ou income. Savedir la nou pe dir nou bann ners, nou bann dokter, nou bann enzenyer, nou bann accountant, nou bann young graduates, redwir zot saler. Sa ki nou pe dir. Zot in travay dir zot osi. Mon konpran lide mwan. Mon konpran lide ki pe pase. Me selman mwan mon ti a propoze, akoz nou pa fer sa ki nou ti konmans fer? Ler IMF, ki ti konmans vreman sa reform dan taks, ti vin isi an 2008, sa lepok mwan osi mon ti form parti en lekip, ansanm ek Msye Faure. E zot ti dir avek Gouvernman, ou sistenm taks i tro konplike. Ou ti annan sekirite sosyal pour anplwayer, sekirite sosyal pour anplwaye, bann ki ganny par lao 4000 roupi, en lot rate ti aplike, eksetera. Zot ti dir aboli tousala, fer li senp. 15 poursan across the board i en sistenm senp, akoz i vedir ki ou pey selon ou mwayen. Si ou ganny 5000 roupi, ou 15 poursan ti 750 roupi. Si ou ganny 50,000 roupi, 10 fwa plis, ou ti pou pey 7500 roupi, 10 fwa plis. Ti en sistenm ki ti zis, ti senp. Ozordi, depi ler zot in sanz sa sistenm, konplike. Bann dimoun ki fer payroll i konnen ki mannyer difisil pour al kalkil tax. La pou vin pli konplike ankor, progressive income tax. Me annou retourn lo sa size, sa size redistribisyon larises. Onorab De Commarmond ti dir, si nou pe rod larzan pour bous trou dan nou Bidze, akoz nou pa fer li koumsa? Tax, nou konnen 80 poursan larzan tax i ganny peye par apepre 20 poursan bann lakonpannyen dan pei. Akoz nou pa al kot sa bann lakonpannyen e nou dir zot, nou anvi konnen si vre zot deklarasyon i korek? Mon a donn en legzanp, Msye Speaker. Ozordi, ler nou tou nou annan telefonn, nou tou nou anvoy text, nou tou nou annan data, eksetera. Lakonpannyen telefonn dan Sesel i fer 2 milyon roupi par zour. Par zour, Msye Speaker. Lekel kot SRC ki konnen konbyen text nou anvoye, konbyen data usage nou tou nou'n servi? I pa konnen. I depan lo sa bann dimoun pour dir li, akoz zot annan en sistenm sofistike. E i pey son tax dapre sa. Me si ti 3 milyon roupi oubyen 4 milyon roupi, e dan en lannen, business tax i 800 milyon roupi. Si li pe mal deklare e ou pa fer nanryen, i vedir, par egzanp, si ti pe mal deklare par 50 poursan, ou gouvernman ou ti pou anmas ou 400 milyon roupi an plis, 1 milyon roupi par zour. Zis en pti legzanp, en lakonpannyen, en sekter. Nou annan sistenm banker, lekel ki konnen konbyen lentere zot fer kot SRC, ki konn an detay? I difisil. Akoz nou pa al laba? Nou pe koz redistribisyon larises, Msye Speaker. Leta pe rod ki mannyer pour bous trou ki li menm ki'n kree, parski rediksyon tax, sete Leta ki'n fer. Ozordi, ou annan resours Leta. Mon a donn en legzanp, Zil Ste Anne. Nou'n donn en dimoun pour 1 roupi par an. Les li de kote, si i annan son rezon, mon pa konnen. Me sa dimoun i lwe zis en pti bout sa zil, pa sa zil antye. En pti bout sa zil avek en lotelye, e i anmas li 2.5 milyon roupi tou le lannen. Dan 10 an, 25 milyon roupi. Dan 20 an, 50 milyon roupi. Nou fek dan FPAC avek Minis Adam resaman. E i dir poudir sa rediksyon income tax ki zot pe gannyen akoz zot in redwir tax, i pou apepre 120 milyon roupi. Mon'n donn en pti legzanp, en pti bout later i bous lanmwatye sa trou. Msye Speaker, i pa fini la. I annan lezot legzanp, selman nou napa letan pour koz lo tou. Felicite, L'Ile Ronde, i osi lwe 1 roupi par an. Msye Speaker, redistribisyon larises, mon ti a kontan ozordi profite koz lo en lot resours Leta ki nou tann dan papye, me pa dan sa Lasanble oubyen dan papye lokal, menm ni dan nouvel, poudir nou airport i pe al ganny zere par Abu Dhabi Airport Company. Mon annan rapor sorti aletranze ki dir, e i resan sa, poudir en deal, memorandum in ganny sinyen pour Abu Dhabi Airport vin zer nou airport. Mon pa dir i en move lide mwan. Selman mon demann kestyon. Sa airport ozordi, Msye Speaker, i anmenn nou 1 milyon roupi par zour. Depi son landing fees, avyon ki pas anler, avek sa ki apel passenger service fees, 50 dolar lo sak etranze ki sorti dan gate lo airport. 1 milyon roupi par zour. Dapre sa rapor, i dir sa bann zans pe vin envestir 150 milyon dolar dan sa airport. Be mon konnen ki pou arive. Zot pou dir zot in fer ou kado sa airport, zot pou gard li avek zot pour 20 an e apre zot pou rann ou. Me antretan, eski vreman en kado? Parski premye keksoz ki zot pou fer, se ou 1 milyon roupi par zour pa pou vin ankor kot ou. I pou al pour zot. Zot pou dir ou zot in kree sa airport, zot bezwen larzan pour run li. E ki mannyer zot pou gannyen? Se atraver larzan airport. Dan bidze sa lannen, i annan 50 milyon roupi dividend, 1 milyon roupi par semenn, ki airport i pey gouvernman, i disparet. Eski sa i vreman en kado? Mon pe demann sa bann kestyon parski se larzan Leta, se larises nou pei ki disparet en sel kou, i al en lot kote. E mon pa war benefis akoz sa airport ozordi i pe mars byen. I annan problenm, e nou pe envestir ladan. Dan bidze 2016, i annan 100 milyon roupi pour aranz runway sa lannen. E la right now, i annan en bidze 100 milyon roupi kot zot pe fer en batiman. Nou pou fer tousala, apre nou donnen? Mon krwar sa bann keksoz nou devret annan en egzaminasyon, e sirtou par Lasanble, pour nou konnen ki pe arive. Fon Pansyon, nou pe koz distribisyon larises. Fon Pansyon i en lot landrwa ki zer apepre 1000 milyon roupi. Nou tou nou kontribye ladan. Tou le mwan zot tir 2% nou saler, nou anplwayer i met ankor 2%, i al laba. En gro fon. Ozordi nou vwar sa bann zans pe envestir sa larzan dan building. Ti pou annan enn anvil, 450 milyon roupi ki zot ti pibliye, ti'n sipoze konmanse depi detrwa mwan pase. Mwan, konman en dimoun ki'n deza travay, kontribye dan Fon Pansyon, mon ti ekrir zot en let. Mr Speaker, mon let i la, le 5 Avril 2016. Mon ti demann zis en kestyon. Mon demande si zot kapab fer mwan ganny detay bann drawing ek plans sa building. Senpleman pour mwan verifye kote zot in ariv 450 milyon roupi. Mr Speaker, le 6 Avril 2016, ozordi i le 21 Oktob, ni acknowledgement mon pa'n gannyen. Antretan louvraz in arete e mon pa konnen ki'n devenir. Rezon mon pe demann sa, Mr Speaker, se parski pour mwan, si ou fer en building anvil, i annan plizyer building ki'n fer. Espace pa tro lwen ki nou in fer, 150 milyon. Sa vye National Library, mon dir vye, i ankor dan bon leta selman, 35 milyon roupi. Quadrant, Handel Tel fek fer pa tro lontan, mon pa krwar ti ariv plis ki 100 milyon roupi, 50 milyon roupi. I annan plizyer batiman nou konnen pe fer anvil. Me kot i sorti 450 milyon roupi? Eski bann blok i fer an lor? Ekspre mon'n demande, mon pa pe akiz zot, mon'n demande les mwan ganny kopi plan. Me mon pa ankor gannyen ziska ozordi, Mr Speaker. Mr Speaker, i annan en building ki pa tro lwen anvil, in fek fer, SEYPEC an 2012, 53 milyon roupi. Fon Pansyon ti met en sistenm aircon dan en building anvil, zis son sistenm aircon ti ariv 70 milyon roupi. Zis son sistenm aircon. Mon dir sa bann keksoz, Mr Speaker, parski mon krwar si nou pe koz distribisyon larises, zis serten dimoun ki pe ganny larises. Dan larzan ki pour tou dimoun, larises i al zis en kote. E si nou pe rod larzan pour met dan bidze, annou ouver nou lizye kot bann gro larzan i ete. Mr Speaker, mon ti a kontan osi koz lo larzan tax, lezot larzan tax, e sa CSR. CSR, Corporate Social Responsibility Tax, ozordi pe ganny servi plis ki 1 milyon roupi par mwan, i peye avek en lorganizasyon ki Minister Finans in aprouve ki apel JJ Spirit Foundation. Lot kote latab, mon krwar zot konnen. Si i ariv 12 milyon, si i ariv 24 milyon, nou pa konnen parski nou pa ganny detay. Minister Finans pa pibliye. Zot pe rod larzan pour bous trou dan Bidze, be akoz en NGO ki klerman i annan en travay afilye ek politik e ki klerman under Elections Act i dir okenn kandida, okenn aktivite politik dan pei pa kapab ganny finanse atraver larzan gouvernman. Me vwala en legzanp. Alor, annou ouver lizye lo sa bann keksoz. Msye Faure, finalman, Mr Speaker, mon pa'n tann li koz ditou lo en parol, kou lavi. I'n koz lo distribisyon larises, lapovrete, me kou lavi, en landrwa kot nou tou nou pey ser, se loan, lentere, labank. Ki nou pe fer dan sa pei pour fer bann labank redwir lentere? Mr Speaker, bann labank i fer zot plis ki 1 milyon roupi par zour profi. Par zour zot fer lo nou. Laplipar sa bann labank pa envestir gran larzan. Laplipar zot napa ni en batiman, zot lwe, apard Nouvobanq la ozordi pe fer pour li. Laplipar i lwe en biro, e Barclays Bank i annan pour li. Laplipar i lwe, zot napa gran lenvestisman, me zot fer 1 milyon roupi par zour. Akoz gouvernman pa servi son lenfliyans dan sa marse, i annan de labank li, pour fer desann lentere dan en fason konsiderab? Fodre gouvernman i fer keksoz. Lezot keksoz, finalman, Mr Speaker, si nou anvi annan en pei ki drwat, si Prezidan Faure i serye lo latransparans, annou met lord dan serten lenstitisyon. Nou pa kapab annan nou, par egzanp, en Komisyon Elektoral ki kat fwa ki LDS i met li ankour, nou ranporte. E ranporte dan bann fason ki Lakour i trouv zot vreman pe azir dan en fason ki pa fer sans. Lakour ti pros pour met en egzekitiv dan prizon. E sa pour mwan i demontre kalite bann dimoun ki nou pe anploye. E akoz? Si nou anvi annan latransparans, mon dir avek Prezidan Faure, seryezman nou reget ladan. Mon ti pou dir li, mon ti pou profite, dan tou lebra Leta, enkli zidisyer, annou pa enterfer dan sa bann lenstitisyon. SBC, SBC ozordi i en lorganizasyon ki sipoze fer sir pourdir pwennvi diverzan i ganny tande. Mon pa vwar sa pe arive mwan. Ozordi mon kontan nou pe pas live, me i al plis ki sa. E SBC li osi i annan en gran rol pour zwe. Konklizyon, Mr Speaker, mwan mon dir sa bann parol ki'n ganny prononse par Prezidan Faure i en bon komansman. Mon kontan. Me selman, parol li tousel pa pou ase. Nou pou bezwen vwar legzanp ki zot montre e bann aksyon ki zot pran, ki montre pourdir zot serye. E mon'n donn plizyer legzanp ozordi, e i annan en kantite ankor. Mon mesaz, travay ek nou. Travay avek nou. Nou, nou pou travay avek zot. Fer nou konfyans. Nou pa swaf pouvwar nou. Sa ki enportan pour nou se nou pei. Nou anvi Sesel i bouz devan. Sesel i pli gran ki nou tou. E se sa rezon ki mwan mon'n deside zwenn politik. Annou aret fer Sesel plere. I pe plere pour mwan. Mon get li lo en pwennvi ekonomik. Annou aret fer sa pei plere. Finalman, Mr Speaker, zis mon pou dir, mon kontan sa ki'n arive ozordi, i en letap nouvo pour Sesel. Mon anvi travay dan sa letap. Mon envit zot pour travay avek LDS pour nou bouz sa pei devan. Mersi, Mr Speaker.